Уран шүлэгшэ, багша, уран зурааша Ким Цыденовэй нэрэмжэтэ аймагууд хоорондын зохёохы мүрысөөн Яруунын аймагай Үльдэргэ нютагта үнгэрөө. Ким Цыденов түрэлөө урилжа, арай залуугаар ябаһаншье һаа, хойто үетэндөө олохон зохёолнуудые орхижо үрдиһэн байха юм. Тэрэнэй «Зургаадахи океан» гэжэ шүлэгэй гаршаг доро гурбадахияа конкурс эмхидхэгдэбэ. Хүндэтэ географ, хурга тоолон маргажаршье та болохот: халуун бүһэлүүр түшэгтэй Энэдхэг далай, хоёр түбиин эрьенүүдые холодуулһан хамагай агуу Номгон далай. Табадахи океан гэдэгтнай түби дээрэхи замбуулиһамнай. Зургаадахи океан зугаахан зохёон һанажа хэлэбэхэб. Дэлхэйн али зүгшэгтэ танай энэ таабари океан оршогшоб? Тэрэ океан түби дэлхэйдэш хаанашьел түрэл Россиһаа түмэн хизаараар урилоо. Он жэлэй ошохо түмэ үргэдэхэл. Тэрэ океан тэмсэһэн зоной зол жаргал, тэрэ океан угсаата зоной ухаан, тэрэ океан түмэн зоной хүсэн, тэрэ океан түби дэлхэйн арад зон. Ким Цыденовэй бэшэһэн энэ «Зургаадахи океан» гэжэ шүлэгэй гаршаг доро аймагууд хоорондын зохёохы мүрысөөн Яруунын аймагай Үльдэргын дунда һургуули соо болобо. Бэлигтэй уран шүлэгшэ, багша, уран зурааша Ким Цыденов оройдоол 34 наһатайдаа наһа барабашье, шүлэгүүдэй хэдэн согсолбори, элдэб зурагууд болон бусад зүйлнүүдые хойто үетэндөө үлээжэ үрдиһэн байна. Конкурс мүрысөөн үнгэргэжэ байхада һанадаг лэ бэдэ, ну, бэшэхэдээ ямар бэлигтэй хүн байһан гээшэб гэжэ. Ухаангүй бэлигтэй. Амиды иигээд хоюулаад зэргэлжэ байхада би орой юумэ ойлгодоггүй юм бэ. Но хаража байхада мэдээ юм аабзаб даа. Бэлигтэй, ухаатай, орой хайшан хайшаа тэгшэ. Нээрээшье Ким Шагдопович Цыденовые таниха, мэдэхэ зон тэрэниие аргагүй ехэ талаан бэлигтэй хүн байһан юм гэжэ мүнөө болотор гайхан дурсадаг юм. Гэхэ зуура тэрэ Яруунын аймагай түүхэдэ өөрын онсо мүр сараа үлөөһэн байна. Арад зоной багша болоод, түрэһэн хэлэнэй багша болоод ябаха гэжэ, нэрээ нэрлүүлжэ ябаха, үхи хүүгэдэйнгээ харгы арюудхаад байха гэжэ. Үгыш байгаа һаа, өөрынгөө нэрээр, өөрынгөө ажалаар, өөрынгөө хурса ухаагаар бүхы гэр бүлэдэйнгээ, буряад арадайнгаа харгы тайлаад байхадань ехэ. Тиимэ хүбүүн Яруунын түб дээрэ одо болоһон гэжэ һанахада ехэ зохид байна. Ким Цыденов алишье талаһаа тэгшэ бэлигтэй хүн байһан юм. Уран зохёолшо, поэт, уран зурааша. Тэрэнэй зурагууд мүнөө Үльдэргын дунда һургуулиин ханануудые шэмэглэһэн зандаа. Гэбэшье багшын мэргэжэл үнэхөөрөөл бурханһаа үршөөһэн байһан юм. Ким Цыденовэй хэшээлээ үнгэргэжэ байхань зарим багшанар иигээд ерээд, үүдыень һэмээхэнээр нээгээд, хайшан гэжэ хэшээлээ үнгэргэжэ байһыень шагнажа байдаг һэн. Магад эгээл иимэрхүүгээр Ким Шагдоповичай шабинар хэшээлдээ харюусадаг байгаа. Буян хэшэг түхөөхэб, буусахан тоонтоёо дээшэнь үргэхэб, буряад ёһо заншалаа сахин ябахаб, бурьялма эхэ хэлэеэ хүгжөөхэб, буурал аба эжыгээ хүндэлэн ябахаб. Суралзан унашаһан одон гэжэ Ким Цыденовые арад зон нэрлэнхэй. Тэрэнэй талаан бэлигынь үри һадаһадань, шуһандань шэнгэн дамжуулагданхай. Аша басаганиинь уран зураашын дүйтэй байжа, зураһан бүтээлнүүдынь олон зоной, мэргэжэлтэ зохёохы ажалтанайшье үндэр сэгнэлтэдэ хүртэжэ эхилэнхэй. Жаахан хойшо зураха дуратай байгаа юм. Тиигээд жаахан байхадаа зураг зураха, ном юумэ бэшэхэ, шүлэг юумэ бэшэхэ, тиимэ дуратай байдаг байгаа. Тиигээд досоогоо ехэ омогорхоноб. Тиигээд досоомни нэгэ жаа уярхаа һананаб. Ким Цыденовэй дурасхаалда зорюулагдаһан хэмжээ ябуулганууд 2013 онһоо бэелүүлэгдэжэ эхилээ һэн. Тусхай проект бэлдэгдээд, мүрысөөнэй гуримаар уулзалганууд эмхидхэгдэжэ захалһан байна. 2013 ондо Ким Шагдопович басаган Виндэрья Ринчиновна манда дүтэлхэдөө, уже бэлэн проекттэй ерэһэн байгаа. Энэ проектые бидэ һуужа хөөрэлдэхэдөө, Виндэрья Ринчиновнагай дурадхаһан темэнүүдынь вот нютаг тухай, эхэ тухай, энэ Зургаадахи океаниин ехэ гэгшын энэ хүн түрэлтэндэ, арад зондо зорюулагдаһан темэ байна гээшэ ааб даа, энэ эхинь дурадхаһан байна иимэ темэнүүдые. Тиихэдээ вот энэ Зургаадахи океан, хүн түрэлтэнэй тэмсэлтэ заяан гэһэн нэрлэгдэжэ, вот хүн гэһэн темэдэ, хүнэй үүргэ энэ дэлхэй дээрэ гэжэ харуулагдаад байна гээшэ бшуу даа. Тиигэжэ мүнөө Яруунын, Хориин, Хэжэнгын болоод Загарайн аймагуудһаа зуугаад шабинар болон ехэшүүл сугларһан байна. Буряад ороной мэдээжэ уран зохёолшод, уран зураашад, сэтгүүлшэд, ниитын ажал ябуулагшад Үльдэргын һургуулида сугларжа, эдир бэшээшэдэй зохёохы ажалнуудые сэгнэбэ. Мүнөө һургуулида Ким Цыденовэй мүрысөөндэ хабаадаһан үхибүүдэй шүлэгүүд нэгэ өөрын удхатай шүлэгүүд байгаа. Бидэ тэрэ нэгэ хоюулаа сэгнэжэ һууһан хүнтэй хөөрэлдэхэдөө, энэ Зургаадахи океан, энэмнай юун гээшэб, энээн соо хүн өөрынгөө һуури олоо юм гү, хүн өөрын һууритай байна, тэрэ хүн өөрөө өөрынгөө һуури мэдэрбэ гү, олбо гү, саашань тээ нүгөө бэшэ арад зондоо, түмэндөө яажа нүлөөтэй, хайшан гэжэ һуури хүн бүхэн өөрын һууритай байха бэ гэхээс, тэрээн тухай бодомжолһон удхатай шүлэгүүдынь ехэнхи хубинь тиимэрхүү тээшээ байгаа. Бидэ гайхабди, тэрэниие ехэ һонин тээшэнь тоолообди, тиигээд лэ шүлэг бэшэлгын тэрэ оньһон арганууд хүндэшэг, зарим ушартаа хүндэшэг, зарим ушартаа айхабтар гоё. Тиигээд тэрэмнай баһа нэгэ хажуутайхи нүлөөн ороһон хэбэртэй байха һанаана, тиигээдшье хайшан хэбэртэй, тиигээд үнэн дээрээ болбол энэ юумэн уг удхые харуулжа, найруулгуудые гэжэ хэһэн юм, бидэ һайсар сэгнээбди, һайсар хараабди. Буурал баабайн үреэлээр, эжы абын захяагаар, энэхэн үгтэһэн наһаяа эдирээр байжа ябая. Шүлэг, проза, шүүлбэри болон уран зураг гэһэн янзануудаар мүрысөөн эмхидхэгдээ. Бүхы хабаадагшад эндэ шадаха зэргээрээ бэлиг шадабарияа харуулха гэжэ туршаа. Минии народ буряад, юун, зураг дээрэ буряад һамган зураатай. Газар, уһан. Энэ конкурста би хадаа хоёрдохёо хабаадажа байнаб. Тиигээд энэ «Уран үгын нюусанууд» гэһэн секцида хабаадаад, хоёрдохи һуури абаһандаа ехэ баяртайб. Ким Цыденовэй зохёохы ажалда зорюулагдаһан тусхай интернет хуудаһан мүнөө зохёогдонхой. «Һарата һүнинүүд» гэжэ тусхай сайт дээрэ үнгэрһэн эдэ гурбан мүрысөөн тухай тодорхойгоор хөөрэгдэнэ. Тиихэдэ конкурс бүхэндэ илагшадай һонин-һонин ажалнууд толилогдонхой. Тиихэдэ бүхы дээрэнь хэлэхэ болоо һаа, ехэл һонирхолтой ажалнууд ороһон байна. Тэрэниие бүхы дээрэнь сэгнэхэ болоо һаа, үхибүүдэй зохёохы талаан бэлиг шадабариень хүгжөөхэ гэһэн зорилготой энэ мүрысөөн үнгэргэгдэжэ байна. Тиихэдэ нээрээшье үхибүүдэй зохёохы шадабариень мүлижэ, шадаагүй юумыень шадаха болгожо, эдэ манай жюриин гэшүүдшье һаа, республика дотороо мэдээжэ зон ерээд, эндэ хабаадалсажа байна. Тиихэдэ бүхы дээрээ ехэл һонирхолтой юм болжо байна гэхэ лэ даа. Энэ мүрысөөндэ илагшадта дипломууд болон һайн мүнгэн шангууд барюулагдаа. Мүрысөө эмхидхэлгын гол гаргашануудые Ким Цыденовэй үхибүүд, тиихэдэ тэдэнэй шабинар даажа абаһан байна. Тиигэжэ тэдэ бэлиг талаантай эсэгынгээ болон багшынгаа нэрые мүнхэлжэ байхын хажуугаар, буряад хэлэнэй багшанарай ажал үргэлсэжэ, олон зониие харилсуулжа, нүхэсүүлжэ, юрэнхыдөө түрэлхи хэлэеэ хүгжөөхэ хэрэгтэ сэгнэшэгүй ехэ хубита оруулжа байна ха юм даа. Хэн мэдэбэб, хэзээ нэгэтэ суута гараһан уран зохёолшон гү, али уран зураашан гү, энэ Үльдэргэдэ болоһон тусхай конкурста хабаадажа, тэрэнэй ашаар түрүүшын зохёолоо бэшээ һэм гэжэ дурсажашье болохо.